Mālō lahi atu kāiga, mālō takotou kātaki. ʻE hoko atu ai pē ia te fia ʻilo a tātou ki te agaʻi fenua pea mo te maʻuli fakafenua. ʻE tou nofo nei ʻi te kolo ʻaenī ko Falaleu ʻi te ʻapi ʻaenī ko Puleʻaga, fakafelāveʻi ki te tamai ʻaenī ko Seteone Lotoʻamaka. Seteone Lotoʻamaka, ʻe au fakamālō atu, mālō tau kātaki. Koteā la Seteone, ʻi tou ʻuhiga tamai mo tou ʻuhiga kui, ia tau maʻu ʻo ʻuhiga pea mo te agaʻi fenua, ʻo feiā pē ki te maʻuli fakafenua ʻaenī a tātou fakaʻuvea? Mālō ia Soana, tuku pē ke tāmuʻa te tau felogoi kia fakaʻapaʻapa fuli neʻe toʻo mai e koutou ʻi te fale lātio kia potu mamalu fuli ʻo tatatou fenua. Kaʻe Soana, ki te fehuʻi kua ke fai mai, ko taʻaku ia maʻu tokotahi ʻaenī kā au tuku atu Soana kiā koe. Ko te agaʻi fenua ʻe tou maʻuliʻaki foki tātou, ko siʻi faʻu ia tatatou kui mo tatatou mātuʻa ʻo tou faʻifaʻitaki ai ʻaenī. Ko te agaʻi fenua tātou ia maʻuli ko te aga fakaʻapaʻapa pē ia Soana. ʻI tona hoko atu Seteone, ia te aga fakaʻapaʻapa kiā koe la, ʻe kamata pē ia mai te loto fale ʻaē ʻo kita? Koia pē ia Soana, ko te fakaʻapaʻapa ʻe ako foki ia ʻi fale, ko aga fulifuli ʻe ako ia ʻi fale. ʻE ʻalu la te fānau ia ki tuʻa ʻo faʻifaʻitaki foki te maʻuli ʻaē ʻe na maʻu ʻi fale, ʻo folahi atu ki tuʻa. Ia Soana, ui ai ko te agaʻi fenua, ʻe ke sio pē Soana mokā ke ʻalu felāveʻi mo he ʻaliki. Kā ke tuʻu atu foki ko lele feiā, ʻe ui foki pē ko ʻene mole akoʻi gaia te gaʻu mātuʻa ʻi te aga fakaʻapaʻapa. Kaʻe fakakoloa ʻaki leva te aga fakaʻapaʻapa Soana, tatatou nofo fakafenua, ʻaki leva ia tona ʻu koloa, hagē la ko te taʻovala pea mo te moʻi kava. Ko nā te ʻu koloa ia a tatatou ia agaʻi fenua. Te aga fakaʻapaʻapa pea mo te taʻovala, ko he ʻu koloa fakafenua ʻaia a tātou ʻe tonu ke kita fakaʻaoga mokā kita ʻalu ʻo fakafelāveʻi kiā nātou ʻaenī ko te kau ʻaliki, kā tau pē ʻi te ʻu pule kolo pea mo nātou ʻaenī ko te kau ʻaliki faʻu. Koia la ʻaia Soana, ko tona ʻaia ʻuho ʻo tatatou ia maʻuli fakafenua te aga fakaʻapaʻapa, pea fakakoloa ʻaki leva ia te taʻovala pea mo te maʻu kava, pea mo te tahi ʻu koloa atu foki ʻe ke mahino pē ki ai Soana. Koteā leva Seteone, ʻi tau sio ʻi te temi ʻaenī, ʻe ʻi ai he ʻu aga fai fakafenua a tātou ʻe ke sio neʻe fai ʻi te temi ʻo te ʻu kui, ʻi te temi ʻaenī ʻe ke tupulaga ai, mole kei tatau leva ʻi tona faʻahiga fai ʻi te temi ʻaenī? Koia Soana, ʻo kau tali atu he mole, au na maʻu ake pē foki ia te ʻu aga fai a te ʻu mātuʻa ʻo tamatou ʻapi, neʻe taulekaleka ʻaupitō ʻosi ia. Neʻe taulekaleka ʻaupitō ʻosi ia, ʻe ke fakalaka pē tahi pea ko te ʻu fakaʻapaʻapa fakamātuʻa ia ʻaia. Māleʻeleʻe mai muʻa, ʻe ko ʻenī te kiʻi meʻa kai kua maʻu ʻi te ʻapi ʻaenī. Neʻe ko te ʻu aga ia ʻaia ʻe kita ui foki kita ko te ʻu meʻa noa. Kaʻe ko te ʻu aga fakaʻapaʻapa ʻaia ʻaē pē la na ʻo ia tuʻu Soana, ʻaia ʻe koloaʻia ai tatatou ia maʻuli fakafenua. Ko te ʻu koloa ʻaia neʻe faʻu mai ia tatatou ʻu kui mo tatatou ʻu mātuʻa ʻaenī pē fula tou faʻifaʻitaki, logo pē la mole kei tatau. ʻE feala ke ke fakamoʻoni mai ʻi te temi ʻaenī Seteone, ia te agaʻi fenua ʻe kāiga pea mo te lotu? ʻE au fakamoʻoni atu au ki ai Soana, ʻe au maʻu ake foki ia te ʻaliki hau ko Manu Katu, neʻe na fakamuʻamuʻa pē ia te lotu. Feiā pē la ia mo te ʻu mātuʻa ʻa tamatou kolo, te ʻu mātuʻa foki neʻe taki ia Moise mo Fosio. Ko te ʻu mātuʻa ʻaē neʻe mātou maʻu ake foki, neʻe fakamuʻamuʻa pē ia nātou te lotu ʻi te meʻa fuli, meʻa fuli. Iā au Soana, ʻe māhaga pē te lotu ia pea mo te maʻuli fakafenua. ʻE ʻi ai hau tuʻania tāfito ʻo ʻuhiga pea mo nātou ʻaenī ko te ʻu fānau tupulaga ki te ʻu aga fai ʻaenī a tātou fakafenua, he ko nātou foki ʻaenī kā nātou hoko atu ki hina temi? ʻEi Soana, ʻe au tuʻania ʻosi au Soana, he au sio pē la au kua kamata tafetafea māmālie pē ia te maʻuli fakaʻapaʻapa ia Soana ʻaenī neʻe au palalau atu ki ai ʻi te kamata. ʻUhi pē ia ko te ʻu koloa matāpule ʻaenī kua tau mai ki totatou fenua. Sio pē koe ki te kava, ʻe kua maumauʻi pē ia e te taʻiake ʻo te meʻa ʻaenī ia te maʻuli fakafenua ʻa tātou te fakaʻapaʻapa ʻaki. ʻI tau sio la pea mo tau manatu ʻi tou ʻuhiga tamai pea mo tou ʻuhiga kui, koteā ia he ʻu faʻahiga puleʻaki ʻe tonu ke fai kiā nātou ʻaenī ko te ʻu fānau tupulaga ke nātou toe hoho mai ʻo kau ki te ʻu koga ʻaenī, he ko nātou foki ʻaenī kā nātou tau ki te hoko atu? Soana, ʻe ʻi ai pē foki soʻona puleʻaki ʻaenī pē la ʻe faigaʻi e Pātele Soane. Tona puleʻaki foki ʻaia, kaʻe tonu foki te ʻu mātuʻa ia ke nātou toe tokoni fakamālotoloto foki ki te koga ʻaē ʻe fatolo ki ai te pelepitelo. ʻE toe tonu foki ia ke toe kautahi mo te ʻu ʻaliki, ʻe tonu te ʻu mālohi fuli ʻa te fenua ke nātou fakamāʻopoʻopo ki loto ʻo faigaʻi ia te koga ʻaia ki te ʻu fānau ki tona hoko atu. Koteā la Seteone hina fakaʻamu, ko hina kupu fakaʻosi ke fia tuku mai kiā nātou fuli pē ko te ʻu fānau pea mo te ʻu mokopuna, ʻo feiā pē ki te kāiga ʻo ʻUvea mo Futuna mo nātou maʻuli tuʻa puleʻaga, ʻo ʻuhiga ai pē pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli ʻaē fenua ʻa tātou pea mo tatatou maʻuli fakafenua? Io ia Soana, taʻaku pē ia fakaʻamu ki te ʻu mātuʻa ʻo sitatou fenua, mokā nātou holi foki ke tāʻofi tatatou ʻu fānau ia ʻi te agaʻi fenua ʻa tātou. Ke nātou ʻofa pē nātou, he ko fale pē ia ʻaē ʻe tonu ke hoko atu ai tatatou maʻuli fakafenua. Nātou ʻofa pē ʻo faifaigaʻi, logo pē te kua faigataʻa ʻi te lakaga ʻaenī kaʻe faigaʻi ʻi te mālohi kātoa. ʻE toe tokoni pē te ʻAliki ia ki te koga ʻaē ʻe faʻufaʻu lelei. Ia. ʻE au fakamālō lahi atu Seteone Lotoʻamaka. Te tuʻania ʻaenī ʻa te tamai ʻaenī ko Seteone Lotoʻamaka, ko te tuʻania moʻoni ʻaia ʻe nofo ʻi te loto ʻo te tamai pea mo te faʻē fuli. Kiā koutou ʻu fānau, ʻe fakalogo pē leva ia tona hoko atu kiā koutou, pe ʻe kotou loto ki ai pe ʻe kailoa. He ʻe mahino ʻe hoki puli anai ia te ʻUvea fakaʻosi ʻi te mālama ʻaenī, pea hoki feala anai ke puli ia te agaʻi fenua.